Юӧр сы йылісь, что неылын Гайнысянь Кама юись кыйисӧ вӧвлытӧм чериӧс, пираньяӧс, чериалісь Анатолий Шипицын немся ас самасӧ оз адззы. Кӧть и ачыс сэтшӧм пресмыкающӧйӧс эз кыйлы. Но кыдз бы эз вӧв, эта случайыс радейтана увлеченнёсӧ мортлісь эз дзуг. Но думаю, если одна появилась, то она не повлияет. Ничего страшного. Этнӧ любительскӧй фотографияэсӧ, сообщеннё сы йылісь, что Гайнын кутісӧ пираньяӧс, тӧдтӧм морт лэдзис социальнӧй сеттезӧ могӧн корны отирӧс лоны осторожнӧйезӧн. Кынымкӧ минута бӧрті эта юӧрыс гӧгӧртіс быдсӧн Пермскӧй край. Кыдз эта хищникыс сюрис Ураліс ваэзӧ, отир оз вежӧртӧ. Ветеринар Юрий Савельев веритӧ, мый чери ваӧ лэдзисӧ асьныс оліссез. Эд этӧ не медодзза случай. Кольӧм годӧ тӧдтӧм быдӧнныслӧ уж курччаліс понӧс. У нас в прошлом году был укус собаки, лайки охотничьей, какой-то змеёй, у которой следы укуса были, там очень большое расстояние между клыками. И там потом очень серьёзные поражения были в этой лайке. То есть тоже, может быть, змею кто-то отпустил необычной породы, которая здесь у нас не водится. Так же и по пиранье. У кого-то не хватило кормов, допустим, в аквариуме, они взяли, выпустили в Каму, и она стала питаться местной этой. То есть я считаю, что это возможно. Ветеринарлӧн кыввез сьӧрті, пиранья ваӧ шедіс гожумӧн, сідзкӧ, тӧлӧн сія бы просто куліс. А Василий Шипицын лыддьӧ: повны колӧ не эта хищнӧй чериись. Ва гӧгӧр главнӧйӧн лоӧ безопасность, сійӧ дзугны оз ков. Эд мортлӧн проступок вермас чужтыны сьӧкытжык шог, нежели пиранья. Ирина Батуева, Дмитрий Буланов, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.